Imir-nni xazzin, sslam Rebbi ɣif-wen, d mreḥba yes-wen ɣer ineɣmisen n tdeggat n wass-ad, teddam ad yeg s tfarm. Ṣaḥib ssumu ageldan wali lɛahd Lamir Mulay Lḥasan ireyyes tadeggat n wasnaṭ n ssebt g Rrbaḍ lficṭa n uktuy wis 50 i usenci n lbiru anamur n ssikak lḥadidiya. Ad ddurent ad urarent tidderwin n yinelmaden g uqeṭṭu neɣ d ukus tamukrist n usbedd n tiɣri. G Ugadir ttucemlent asennaṭ twiriwin n ugdud adwali n ssinima tamaziɣt g twala-nnes tis sebɛa. Mreḥba yes-wen i lmert ḍnin. Ad nesfald s ineɣmisen igeldan. Ireyyes ṣaḥib ssumu ageldan wali lɛahd Lamir Mulay Lḥasan tadeggat n wasnaṭ n ssebt g Rrbaḍ lficṭa n uktuy wis 50 i usenci n lbiru anamur n ssikak lḥadidiya. Ad nisin ugar d Muḥemmed Munaji. F uzemz n uktay wis semmus id mraw iseggasen zrin ɣilad, f wass lliɣ sfan ɣ tmazirt-nneɣ i imudduten s ulaway, yewz bab n ssumu ageldan wali lɛahd Lamir Mulay Lḥasan tadeggat idgam ɣ Rrbaṭ f umussu-yad lli iḥiyyel lmekteb niɣ d lbiru anamur n yibriden n ulaway. I wali lɛahd ttawfan-as unidad isfiwen udanin f tferkiwin ɣ umkan f yimassen iqburen, s tin tekka tur iɣ usays-ad ɣ Lmeɣrib. S tigira mas ittawfa i usmaqqel izuzzen f ttaṣmimat lli iḥiyyel lmekteb anamur n yibriden n ulaway, fad ad isselkem lmacinat kraygat tasga ɣ Lmeɣrib, iqabel ssumu-nnes yat tusfift f tferkiwin n umezruy yusi s wassay n ulaway ɣ Lmeɣrib. Amkin ireyyes ṣaḥib ssumu ageldan wali lɛahd Lamir Mulay Lḥasan tadeggat n wass-ad lḥedd lficṭa n tikki n trezzift neɣ d tamsemɣurt takswat lmerḥuma n ṣaḥibat ssumu ageldan Lamira Lalla Amina, i twala tis snat zeg tsutelt tis rebɛa n unḍar xef iderrasen neɣ d lqefz xef lḥawajiz g wammas ageldan n lfurusiya d tburida Dar Ssalam g Rrbaḍ, nna ittusɣimen ddaw n rriɛayt n ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, xef taɣzi n sin wussan, inger 27 al 29 g uyur-ad n Cutanbir. Tamsemɣurt n twala-yad yiwi-tt Ɛebdelkbir Weddar, nna inin ayis Quickly de Kreisker. G ineɣmisen n lumaṛa-nni, talla n tessemɣir tawja tageldant d ccɛb ameɣrabi la ikemmel ass-ad lḥedd 29 Cutanbir s uktuy n tlalit n ṣaḥibat ssumu ageldan Lamira Lalla Asma, iga lemsibt n ku aseggas n ubdad xef twiriwin d timsuman tikswatin nna tga Lamira Lalla Asma, ibsil-is g tudert n imezdaɣ s umata wis imi iqref lḥal ad tɛicen g uxub n waḍu d tmukrasin iceqqan. Ṭṭaɣ d afd rrɛayt nna takka ssumu-nnes i lwacun imi sxes lḥal g ṣṣwaḥi-tensen s umata wis uxa yessawalen d wis uxa yesɣaden. Lalla Asma tammus g temẓi-nnes g twiriwin n uhezza s tudert n imezdaɣ. Ad nmutti dɣi ɣer ddɛut n Surya, ad nmutti dɣi ɣer, nniɣ mas tawada g iɛelmen, g ineɣmisen n tmazirt-nneɣ nit iwekked lmejlis n imnayben d win imciwar mas tawada teggin imnayben neɣ d xemsa n imnayben iberlamaniyen ispanyen i temdint n Leɛyun zeg wass-ad lḥedd, tga yiwet n tsurrifin nna gan iberlamaniyen zeg ixfawen-nsen, mas lberlaman n Spanya ur ɣur-s afus g usɣim n twada-yad nna ittugen bla aɛalim wala isewjid wala amsawaḍ inger snat tuti lberlaman ameɣrabi d usbani, amkinna d-yiwi uneɣmis mas lberlaman ameɣrabi iga tasurrift-ad uxa takcem ger n izeddugen d umɛawan inger lberlaman ameɣrabi d usbani, itni tsmunan izeddugen iṣḥan tenna izayed addur-nnes ffir n ugraw wis sin n lberlaman ameɣrabi d win Isbanya nna ittusɣimen g Madrid ass n 23 d 24 g uyur-ad n Cutanbir. Ad neddu ɣer ddɛut n Surya, g mi yemmut 15 n umḥḍar g uheǧǧam n ujenna iga lɛesker xef yiwet n tinmel tanawiya n Bnu Ṭufayl d tsebbabt illan g temdint n Raqqa. Tifut n wass-ad lḥedd ttursen imḥḍar ḍnin, issiɣ ḍḍrur akswat i tinmel. Ayen issilin leḥsab n imeddin immuten xas ass-a ɣer 34 iǧ. Yusa-d uheǧǧam-ad g lweqt g mi tḥitilen igrawlen neɣ d ttuwwar ad ssersin afus xef ubrid neɣ d lmeɛber n iwetta g Derɛa, ayad g isul itama umcebbar d imenɣan iceqqan g Derɛa inger lɛesker iḍfuren i Baccar Lasad d igrawlen d lǧayc lḥurr. Inɣmisen ḍnin n tmizar n umaḍal niwi-ten-id zeg Pakistan, Lɛiraq, Iṭalya, Kinya, d Zuhra Lmeḥjubi. Iɛlem lbulis n Pakistan ass-ad mas ittunɣ 31 yiǧ, itturst watay n 72 yiǧ yaḍnin, ḍart ma iṭṭiqes yut lqenbula g temnaḍt n Bicawar illan g tasga taẓelmaṭ uɣelluy n Pakistan. Aṭṭiqes-ad ittwag dat wammas n lbulis g yut n temnaṭ g mi llan cigan n tḥuna d id bab uxxam. Ar dɣi isul ur ittwassen ma g sebbeben g uṭṭiqes-ad. Itturst ass-ad cigan imezdaɣ g Lɛiraq, ḍart ma iṭṭiqes yut n ṭumubil g mi llant lminat dat lbab n tmawast n jaj g temdint n Arbil igan lɛaṣima n temnaṭ n Kurdistan n Lɛiraq. Imtursten ttwasin ɣer sbiṭar iqerrben i tmnaṭ-ad ḥma ad ttujujin. Ffɣen xemsa d imawasen iḍfar i ukabar n cceɛb n tlelli xmi ireyyes uselway n tenbaṭ dat lḥal Silvio Berlusconi seg tenbaṭ n Iṭalya yasnaṭ. Listiqala-yad tedda-d ḍart ma ur qbilen imawasen iḍfar i Berlusconi rray xmi iɛlem uselway imawasen igan ad ttusbeddin kull lqararat dat ma ɣa ittuṣwet xef ttiqa g lberlaman. G Kinya bdin ass-ad ayt uxxam n wis ittunɣan g lhejjam nna gan yits imselḥen xef yun wammas n tsebbabt g Nairobi ass n 21 Sibtamber, ḥmi adraren ay ddan-asen seg lmul. Lbulis izemmem ayt uxxam n wis immuten dat ma ɣa kecmen ɣer s ammas n ikkan ittuḥaṣer. Ad nsekti mas ittunɣ g lmejrit-ad 67 yiǧ, itturst 175 yiǧ yaḍnin. Ad nɛid ɣer tmazirt-nneɣ g tusfalest g Rrbaḍ agraw n lmejlis anamur i ukabar n lwaḥda d ddimuqraṭiyya, ddaw n tmatart g ubrid n usɣudu n tudert n tsertit. G ubrayen abdad n useqqim xef lumuṛ izdis ttenḍim n ugensu n lḥizb d usmaynu n midden-nnes, amkinna d-idda g leblan n twiriwin n lḥizb, rbaɛ n tɣawsiwin tinamurin d timaḍlanin ihemman. Ad nisin ugar d Ɛebdellah Lecqer. Ismun ukabar n lwaḥda wa ddimuqraṭiyya imeslan-nnes ɣass-ad ɣ unmuqqar n usqqamu anamur, asmi allay n twuri n unmuqqar-ad illa gis uḥukku n wawal f tɣawsiwin n ugens n ukabar, ula ma ittawhemman tigira-yad ɣ iger anamur d umaḍlan. بالإضافة إلى مناقشة القضايا الحزبية. Ɣaṣṣad ra nsawel f kullu timukrisin ɣ umnid n tenḍim ugens ukabar-nneɣ, ula ma igan amaynu ɣ tamurt ula berra-nnes. Gidda ra nbḍu tannayin-nneɣ f nniḍam ddaxili ukabar. أخرى على مناقشة النظام الداخلي للحزب. Anmuqqar-ad usqamu anamur n lweḥda wa ddimuqraṭiyya, rad gis skern asmaynu imarrisen n timnaḍin n tmazirt, ula astay n imassan n taymunin tixatarin ukabar. نهار دي المجلس الوطني واي تي تي، غانغ أن نستكمل المؤسسات الحزب، بمعنى أنه المجلس الوطني انتخبت دي المؤتمر الوطني الثاني، غانغ اللجنة المركزية نهار غتنتخب، ثم غانغ اللجان المختصة، واللجان المختصة هي لجنة المناصفة، لجنة العلاقات الخارجية. Inebdaden d imeslan n ukabar n lweḥda wa ddimuqraṭiyya ar ttinin mas ssalan ad sustwen agens ukabar-nsen afad ad awsen ɣ ufara n tsertit tanamurt. G ineɣmisen n tmazirt-nnex nnit ad neddu ɣer Laṭlas anammas s umata ɣer Sidi Ɛmer iḍfuren i liqlim n Xnifra, ag mi tubna ict n taddart n inelmaden i lfayt imḥḍarn imezdaɣ n mnaṭ-ad. Asenfar-ad ujdid la ittakem g iger ublan izerben neɣd lmuxaṭṭaṭ listiɛjali n lwizara n usegmi anamur. Iwettasen-ns aqeṭṭu xf usbedd n tɣuri g iɣerman berra n tmdinin. Ad nisin ugar d Saɛid Buɛzawi, Ṭariq Awraɣ. Taddart n umḥḍar ittubnan g ljamaɛa n Sidi Ɛmer g temnaḍt n Xnifra, yuwt zi tadderwin-ad tujdidin ittugan g iɣerman n berra, afad ad afin icirran iqqaren am ibɛed lḥal mag ɣa zdɣen qerrben d awd lmedrasa. S umata mec nssen mas cigan n temnaḍin g Xnifra gant ɣas lɛwari. Adday yili unẓar d udfel lla ittuɛir i icirran iqqaren ad tsmen taɣuri-nsen. Da teqqar mezyan, da tett mezyan, da tettɛamal mezyan, da kulci da iẓil. Da kulci, meɛna kulci iqum, da iẓil, ama din bzaf wi beɛda lmedrasa, tafukt li tili unẓar teǧǧu deg warruḍen d winna. Iẓil, kulci iẓil. La sseqran-ax g yiḍ, la kulci yan-ax-t, la nett mezyan, la nett kulci, la neqra, la nejjan, la nett kulci. La ttawin-ax-d lha, ssun-ax, njen, ṣṣbeḥ skkern-ax, neddu nefḍer, neddu neqra. Adɣar-ad ittuqwem cigan iskin imaynuten, sfayden deg-s awatay n 270 n umḥḍar, aynna zg iɛedda zig-sen zg iɣerman n berra, deg-s ay da qqaren imcin deg-s ami da ggan. Aseggas-ad amezwar ay tebda d winna ɣif-s illan ad tgan cigan n tzemmar, afad ad nawḍen tizi n ara n kullu. التلميذ أسكواسا مع الدخول المدرسي، توفر الجميع المبيت للقراية. التلميذ كل جميع القبائل نتاع الدنين قلنا نواحي سيدي عمر. نظرا للصعوبات اللي كانوا فيها. Tubna ssbab n ifishay-a n rtafan imḥḍarn, yummu tiɣert inmala, s umata i lweqt-a n unẓar d lḥalat n lmenzelt i ttekkan dat n umeḥḍar, afad ad n-yawḍ ɣer udɣar g iqqar. ما بين التلميذ باش يوصل للبلاصة فين غادي يدرس. Dɣi da qqaren icirran, i tmezwarut, mxti ssnat, da qqaren 36, da qqaren 32. Da ten-isseɣra yiwn lmuɛellim, da ten-isseɣra lmuɛellim n taɛrabt, isseɣr-iten lmuɛellim n tefransist. Awd lmuɛellimin-nna, wid isseqran, awd nitni, furṣa yanna, furṣa annahu ur da asen-ttcettaten icirran, furṣa annahu da ttgen yat twada, da tteddun seg ṣṣbaḥ, qqimin ar tadeggat. Taddart-ad nettat tis sebɛa ittubnan i temnaḍt n Xnifra s lɛamt, ta tusa-d i ubrid tercem tmawast uselmed g ublan n uddref afad ay ittusnaqs aziwat i icirran itteffɣen taɣuri. Tadderwin-ad fukkan cigan n tmukras, imcinna ad iḍher s tita, ad ddurɣur-sent illan i yelqeḍ azgufu ɣa zi tinmala. Lla nttɣima g Laṭlas anammas ad neddu ɣer Tiqajwin itfuren i Midelt g mi d niwi lpurtri xf unaẓur amdyaz amaziɣ Ḥeddu Bexxu. Nna yufan inger lɛwari d idurar d umerdul iɣudan g migma anfus d tayri i tẓuri tmedyazt d urẓan wawal amaziɣ xf lehmum n tudert d tayri d lumur n ddunit s lɛamt. Maca meqqar isili zg waddur n tussna d tẓuri tamaziɣt nna isul tedder tedda ad teqqim s wabda, isul umdyaz axatar la itedder g uxub n waḍu tmukras iceqqan g lxaḍer-nnes bla innit i wis as iḍurn. Xas lesṭur n tmedyazin ittari ag ɛelmen s lxaḍer d lemḥayn n urgaz-ad. Ad nɛid ɣer Saɛid Buɛzawi, Ṭariq Awraɣ. Ḥeddu Bexxu yuk zi imedyazen ixatarn isul yumẓ awal amaziɣ aqbur. Irẓa d imcinna iqqis timdyazin zeggus isul imẓẓi. Xf lḥsab inna unaẓur-ad mas tamnaḍt-a g igma g Tqajwin d ṭṭbiɛa d lɛwari g ilula, ay d iɣin a zig-s issufeɣ yuk zi imedyazen irṣlin. Tamedyazt maci meɛna is tus ixzi ca n yuk, neɣd dar i tis nɛa ca n yuk, neɣd dar i tis qra, neɣd dar ttarux, neɣd ayenna ɣas zi lhiba n Mulana تبارك وتعالى, ɣas lehwa n ixf-inu tmazirt, ki xalk ssax, ar tmun ixf d lmal i uɛari, cwi ixf-inu iɛayd ɣer nnacaṭ, s lxi iḥidas iqdimen imezgura, nna ittrihan g leɛyud, ar ttrihan g lficṭiwat, ar ttrihan g lḥafalat. Ay udem ihigan a wennad ittmun ɛla xir, iwa alarḍa meẓẓuɣ sɣdad ad ksix lxiḍa. Ḥeddu Bexxu iɛedda ma xf isawal, azedduy-nnes s teqbilt-nnes d iwaliwn-nnes iqesḥen cwi, lumur ddeɣ uǧǧent-d aryaz-ad a waxxa ica i tmedyazt tamaziɣt ad ittiyattu zi maggan tanila. Fiɛlan Ḥeddu ica yat tizi taxatart i cciɛr amaziɣi, waxxa lmasira nna yidda, yeɛni abrid nna yidda, iɛemmer s isennan bezzaf. Lḥeqqac ku ssent taneccat, ssen-d ineccaden imaziɣen, ur illi may da ssent ittawin ca. Amatay ineccaden dahin n tafadla n umẓen tiɣmert, ur illi may da ssent yawin. Azedduy n Ḥeddu Bexxu d tmazirt-nnes, ayan uzedduy iṣḥan, iya lɛezz i wawal amaziɣ allig t-in issiweḍ i tizi tanafellat. Iles n Ḥeddu Bexxu s wabda tamment tanaḍfat, ica i tussna tamaziɣt, maca may das ittucan. Aynna nnix uld winna rẓix, d winna bbix, la xf ddin, la xf lixra, la xf ddunit, la xf ila axirih, ur diks nnafɛa awd imiq. Mc ac nɛayd xf tteswira, ɣas n 83. Ɣer dɣi, n udmawn n lweqt-nnex, ṣṣura n lweqt-nnex, d lweqt-a, ad tɛejjeb ad tinid, iwa baẓ n leɛqel-nc, ma yettabaɛ d iwaliwn-a, ula tucid as walu lqima. Wa ya ḥyub, nadi fi zuzur ma yettasid. Ma xis da yettili uḥbub ilɣed d yulan, ma xis da yettili uḥbub ilɣed d yulan. Ma xis da yettili uḥbub ilɣed d yulan. ya da cmet lxawa d ulidam wa ctili. Awi ma yemid ḥna dawlit iddis. Zg Midelt ad nddu ɣer Ugadir, ag mi ttucemlent assennaṭ n ssebt twiriwin n twala tis sebɛa n ugdud ad iwalan ssinima tamaziɣt. Agdud ad nna yeffɣen s leblan neɣd lmitaq anamur n lfilm amaziɣ. Lmitaq nna yucan i leblan d rray s mi yeffeɣ ugdud ad. Tiwiriwin deg-s ittuggen zg tnila n inaẓuren d imssufɣen n ssinima d irgzen n tẓuri tis sebɛa s lɛamt. Ad nisin ugar d Nadya Ssusi, Riḍa Lbrahmi d Saɛid Neḍri. Lfilm amaziɣi. Ɣ tfugla n usmd n tiwriwin n tsutelt tis sat n unmuggar amaḍlan n ssinima tamaziɣt ɣ Ugadir, ttufkant tguriwin f aylli yettuskaren tizi n semmus wussan, ɣikan ula ssimɣer n kullu willi biddnin f tsutelt-ad d inebgiwen n unmuggar ig lḥal ssinima n Kaṭalunya. Iɣ niwsi ssinima tamaziɣt, niwsi ssinima tameɣrabit بصفة عامة, issusem-aɣ bahra lliɣ nẓra kuẓt lwaracat ttkwiniya i ccabab n tesga n Sus Massa Dra. Ar ntini tanmmirt i mad-lli-aɣ yiwsn. Ɣikelli nẓra kigan tinawin, kigan nnadawat. Ɣikelli iɣra ulmuggar s wass n ulmud neɣd يوم دراسي حول واقع الفيلم الأمازيغي. Ma yezrin 60 uɛerrim lli tabɛan la formation ad, lli gan yat l'asasiyat n lmihrajan-nneɣ, d yat lli f a tbaẓi nekkni ɣ ammas ulmuqqar-nneɣ, huwa ttkwin, ttkwin, lli ur llant lmadaris, nekkni nẓra a nini بأن ixṣṣa waracat tkwiniya, waxxa llant ɣar luqt lmihrajan, walakin ixṣṣa waracat tkwiniya, ixṣṣa ad igudent, ixṣṣa ad gisent ili la qualité. S Tmeldayt a yettuɣra umeqqan n usaru amaziɣ, nna ɣ dran tuget n inaẓuren d imssufɣen, ameqqan iwattsen asbuɣlu n lfilm amaziɣ, d ufuɣ s yat tstratijit n tawuri, nna ra yaws i lfilm ad, d usittin zzeɣ tmukrisin nna ittisan. Ar nteḥya ad nmḍi الميثاق الوطني للفيلم الأمازيغي, tga yat lmubadara lli nskr لأول مرة ɣ Lmɣrib, ɣikelli kul tsnm ur illi kra lmitaq lli ismun leɛmal lli tɛalqn s ssinima tamaziɣt. Almuqqar ad mun dgis kra n 120 n midn lli ttcaɣln ɣ lmeydan ssinima'i, فنانين، تقنيين، مخرجين، منتجين. Nfɣ-d s tuget n ttawṣiyat lli ra yajj timukrisin lli llanin ɣ ssinima lamaziɣiya ad fukkunt. Rad nskti mas d ɣ tyira iqqn ulmuggar tigguriwin-ns s ufsr n usaru Sufyan, nna iḍfr ugdud iggutn, ɣikelli wtn inbdadn azmz i ugdud asggwas ad yuckan ɣ tiwriwin n tsutlt tis tamt. Ad nddu ɣr uneɣmis n tunnunt neɣd rryaḍa g mi idda ad yisin umenzaɣ d umḥizwar iceqqan neɣd iḥman caygan g uzgen aneggaru n Lka's Lɛerc. G ddan ad urarnt tirbiɛin ad: Olympique Asfi ad turar mnid Lmeɣrib Tiṭwani, d Ttiḥad Tmara mnid Rraja Lbiḍawi, d Raja Bni Mellal idda ad yurar d Widad Fas, d Ddifaɛ Lḥasani Ljadidi idda ad yurar agd Lwidad Lbiḍawi. Aneɣmis aneggaru niwi-t-id zg Ṭerfaya g tsemɣir tmsmunt n lmuɣamirin g ujenna s useggas 2013 rrali n ṭṭayran nna ytturẓmen zg tmdint n Toulouse tafransist, idda ad yik issara g ujenna n Ṭerfaya. Nawi-d mas ayad n rrali idda ad itemma al 7 uktuber 2013. Al isseḍhir taẓuri n taylalin d lpiluṭat n taylalin g udurar g ujenna s caygan n lanwaɛ ixulfen. S uneɣmis ad nili niweḍ ɣer tingira n ineɣmisen n tadeggat n wass-a, ad kun-nsekti mas ɣer ca lweqt idrusn teddam ad tḍfurm lḥalt n lmenzat d Zuhra Lmeḥjubi. Nuǧǧa-kun g lman.